Paskar no desh na to e mi pani mo le no la de ke no. Nemitoq ala kuntew etek. Mo ka ja. Ade oji. Ankaptɨk kuntew. Ma ja. Na e'pite's kana ola skusi spa wal khat. Me am kos wal khat ka muisi je. Muisu go wa ji ji'nm. Wal khat ke no. Na ga ga kedan tu ilan piso na. Klapis bochi si u khat ki me da mu nemiat ki ta me we ka ma wa. Tau taki. Na bochi si u khat ki. Ala kuntew etek. No puede o skusi kachal. Eru chimila suki. Tala'tu den mar lagi tega. Klapis mulis na ha masi. No puede o. Eliet. Ketmoqja'toq. Pasɨk ma kijka ketmoqja'toq. Kijka pasajado. Kima pitu stakwe pitu. Na den mar lagi tega. Maha. Amuj. Na eliet, ketmoqja'toq kijka. Kima pitu. Apas kisi buda baila. Ases kuderuda. Kel nuk sisto e tami eymu papuke. Tami papuke eymu. Telimatl e'pite's, koqoey tala'teken, tala'teken? Ma tala'teke'w mu. Mal ke buda basi. Tujiw tlimi tami eymu. Tujiw buda bai. E'pite's buda bai la. App nekm pokki de mi da, da ala kine kakkene. Nemitu'tij, dede kisi dudi, da. Det kuni ka, afta nu de ma ne dede kuni ka iko. App ala nemitua'tiji wikmawa, wikultijik. Yo jik tami ne ka puta. Apote de mi jik, kisikultijik, bija do je ala kuntew. Na ala ji'nm. Kejitu'tij na ta'n teliaq. Kene kemu tuat patu kala ji kenan sebe. Na's kejitu'tij na bijin ma e'pite'sji'j. Klasi kude mina taliano ka. Na e uli dudi ki nas kude mina klasi kude mina taliano ke ma no te dudi te'piteml. Talin. Pamudala di. You have to restart it. It's not streaming. Keep stopping. Let me see if I can get you a different one. Hold on. Wla da boy ya a'tukwaqn. Mu ni'newey, mu ni'n kisa no de mu. Na's nemitu'ap, not middle, 10 years ago or 12 years ago, Elizabeth Ryan, Elizabeth Paul, Elizabeth Ryan. Iknmupla wi'katikn kwas wi'kmn. Wi da na ji'nm, Bernie Francis, se bai teluisit Silas Rand. Na nekm na pekisink kam na haji kwas ka lan Mi'kmaq. Piluey alasutmaqn. Moqwa, mu kulu chou ko wa sin ko alasutmaqn na. E lui mo kulu plata sine. Na pekisink. Ekina'masip l'nui'sit. Tujiw ala l'nue'kati. Ya usu ne. A'tukwaqnn aq klusuaqnn mawo'toq. Tapu'kl wi'katiknn etekl, is kwa su wi'kasikl a'tukwaqnn sa do. Ewi'tm na Daniel Paul, ni en web page. We Were Not the Savages. Resources na tet weja'tu. Na nemitu ewi'kasik Rand, Legends of the Mi'kmaq. Two volumes, kisa'toq souvenir. Na ala tapu'kl a'tukwaqnn we'jitoq ji'nm teluisit Peter Sanger. Mina, ke was ewi'kasik musan. Na, elu ko mi da, Elizabeth ala lukwaqn. Na Elizabeth was wado ben, was wado na ni'n. Kisi-wi'kmlij, pa na pencil-iktuk ewi'kɨk Rand handwritten notes luelish. Edela, tet weji-mena'toq a'tukwaqn, edela, na to'q ala nekmewey. Tet weji kisi bu wi ma. Na ala nekmewey kisi-wi'kɨk suk. Na oswado Elizabeth Rand, ika'toq Francis-Smith, tujiw aklasiewiktuk app ewi'kɨk. Ala ma ketu' kitmn, na teluisik wi'katikn Stone Canoe, kisi-wi'kɨk, editor luanaja Peter Sanger. Ala nekmewey a'tukwaqn dilke, ji'nm ketu' puna'latl wte'piteml. Katu mu kejituk ta'n klari ke do mera. Aq jipalaji e'pit wikma. Jipatk opla'lan aq kwaya la na koqoey. Na to'q ankita klari wida keri mani. Ketu' kuna wida kitamin. Ketu' tala'teken, ketu' tala'teken. A to'q. Jipa msɨt nekmow kuen guduri ma ta'n klari ke do mira msɨt si do wa. Na to'q punajeywatka uja ka la punajeywatka, puna'latka noktu. A to'q eymu'tij na ala mniku. Pure ni e. Etl-kwitamultijik ba kuwa ya. Eymu'tijik na Mniku. Aqq na to'q ika'q wejitkek, na te'wajik paliga, apajita'q. Tujiw utapsunual kesik etlqatmu'ti'tij. Na to'q ji'nm maja'sit to'q, eliet. Mu na to'q tapukalukwi'tij, na mawi wte'piteml, unijan. Na to'q ta'n tujiw ika'q, na kaqi-majita'titaq, elmita'titaq, apajita'titaq ta'n etlqatmu'k kesik. Na to'q nekm kisita'sit, maja'sit to'q. Mu kiskaje'iwk wte'piteml. Ikanita'q kilew, elmita'q. Ketu' palu tusnen usapunual sipu'k. Tujiw aqq kusidesnen. Mu nike' kiskaje'iwk. Atoqa msit wen piluey elmita'q, nalaida. E'pit aqq ji'nm aqq. Atoqa eksitpu'k ika'q, manito wte'piteml ji'nm. Tausina. Adia esnoqonet, tamari sini pesu maja'titaq. E'pit adia esnoqonet. Aqq ji'nm mesimuktuatl. Te bai je tone witni na wutmo'taqnual kiskattek. Kisi-elmita'q, kochi sikuda, apajita'q to'q. Na kesi go mani mo America. Na e'pit to'q, begi sin kabijo. Mu eymu'lik ji'nm tami. Moqwe, na tama kupe. Mu eta na wen mu welu'e, muda some no pa mudu wutmo'taqn. Na to'q pop to de mi to telo tal-tla'teketis nike'. Aptahne de sa, kouchi de sa, pemkisi yo. Na to'q de si ke sku bole de to'q, toqo eliet to'q, pasik etl-ankamata wenl, jukuwa wenl. Na to'q ji'nm nekm na ika'q chitane etlqatmu'ti'tij. E'pit akni kuma chito, wikma, kuma chito. Waju sike pekaye, pemiet, malo, tujiw chu sike te malo, te ku, kuma meski'k o diji. Ket kuge. Naren malad waskian. Widne minene ka. Nur utmo'taqn nene ka pasia ala. Ta'n tujiw na pekisink mudan. Wte'piteml mina. Malu tepaqan, na mu kwitn. Apjati wan la kun na muan. Sidwan to ti wan pajiden malu ji'nm to'q. Na wte'piteml ko da pa ni da pa. Aqq unijan. Mai to ati mai. Na to'q ne to ni pe. Te sike me do koqoey pas pe, aqq to'q teluet to'q. Jiptuk na to'q ni'n la pi to sa wa ni to nemia. Aji-ki de mi to, jipke wisi. Nemi'atl ji'nm apli'kmujl, ji'nm mini waka. Na to'q msit ta'n apli'kmujk. Apli'kmujk ta'n te'si'tij, kuma des. Na to'q mun paitila stoqn to'q, chibas kulbajaro, elt doctoral. Na bukta, na bukta to'q kisi-tla'lata, wikuaq. Na to'q ta'n tujiw apaja'sit, ankaptk to si puto, na bukta, na apli'kmuj naspit. Na to'q weswa'latl to'q, peski a hala do to'q, wis subarra. Na kisi na to'q etek ta'n e makuto wa. Na to'q me' eliet to'q haske, a chibo, jikaptk wenl, mu wenl. Na to'q na wi wantani, o chikiswa doctor, kesi mu te pami apo. Ke. Na to'q udak son la bi no po chikah amada. Na apli'kmujk msit ta'n bli te peski, a ola chichi yo se po, aqq doctor koqoey. Kala bisto we puga ko. Chichi ma wi se ko le to'q, udak son le to'q, na son le. Epidemic. Na to'q ne uti esto na pe. Was pu nemiat to'q pas pe. Na to'q weswa'toq kun to'q eli sikta da. Wela'ji'jima'q to'q ta'n wi da. Okay. Ai mami desculpa. Okay. Rasiste ue. Ah do barni a no do muito no unijan na no si ni do a. Pipanikesi koqoey pa Joana, pa koqoey pakaya, pun-pipanikesi koqoey. Kisi-puna'tu koqoey. Aqq nijan kesi. Pun-pipanikesi. Aqq na koqoey pipanim. Na wla nekmowey ti pa. Etek klusuaqn. Amujpa pipanim pa. Teluet nanda. Na to'q wikijik apli'kmuj aqq ukumijl, apistane'wj, muin aqq ukumijl, sku's aqq ukumijl, aqq teluet app, apukji'j aqq ukumijl. Na ni'n teluey, "Tata't, koqoey wjit siduan te koi wikultijik ukumijl? Tau da ki wte'pitemual?" Adeni mi, ukumijl na wan grandmother. Ni'n ta'n tel-nenm ni'n, ta'n tel-nenm nukumij. Na luero wa. Wen nukumij mother-in-law. Telimk mama. Nukumij na grandmother. Tel-kisi-tu naman, tel tabe diyahan, teluet kodlo de, teluet setan mau sabe, Wla na teluet, teluek, Saint Anne, our mother-in-law. Grandmother-in-law, Saint Anne. Nike' na a'tukwaqan. Teluisit Apli'kmuj. Apli'kmuj to'q awsami male'k. Kesa kwil na masi a kan kwil we chik to we. Apli'kmuj, na Apli'kmuj to'q male'k, male'k. Na to'q jijuaqa na'kwek na to'q kisita'sit to'q mittukwet, eliet mittukwalatl Muinal. Pekisink ta'n to'q Muin wikit. Na to'q telimatl to'q Muin: Pjila'si, jikna, welta'si wla nike' pekisin. Juku'e piskwa', atam pa'si. Na to'q piskwa't Apli'kmuj. Telimatl to'q Muin wkumijl. Telimatl to'q: Nukumi, sawa' wow. Na to'q Muin wikuaq sawa, mu keknu to'q maqutk. Kisiku'i'skw kimutuk sawa'latl wowl. Telimatl to'q Muin: Ni'n maliaptitesk jipjoy isik. Tujiw poqji-musikse'k to'q wkwsitann. Na musikse'k wkwsitann. Tujiw kaqi-musikse'k. Na to'q piskwa'toq kisiku'i'skw, na sawa'tu na. Na to'q sawa'toq to'q. Kisiku'i'skw sawa'toq. Na to'q kisiku'i'skw sukwa'toq. Wela'kwatijik to'q. Na to'q Apli'kmuj to'q telita'sit: Kisla'tekeq, ni'n ma' mituew kisla'tekeq. Na to'q telimatl: Wela'lin na nike', telimatl, nsis. Telimatl: Amujpa wejku'en ki'l apaji-mittukwalin. Na to'q telimatl to'q Muin: E'e, ula'kw piskwa' kukumij, telimatl to'q, jipjuwe. Elmnasit ala Apli'kmuj aqq telimatl: Mega namasi, maw jipjuwe. Na to'q jijuaq peji-mittukwet Muin. Telimatl to'q Apli'kmuj wskwa'tia, awna'sit to'q, ni'n Muin ekinua kisla'y. Na to'q telimatl to'q Muinal: Pjila'si, nsis, juku'e piskwa', telimatl, atam pa'si. Na to'q piskwa't to'q Muin aqq atam pa'sit. Telimatl to'q Apli'kmuj wkumijl: Sawa' wow, Nukumi. Na to'q se'skwet, ki'ke'sikauktem nutuai to'q lamiko. Telimatl to'q Nukumi to'q Muinal: Tal-lukwet nike' teto'qsit? Ki'l aji-anka. Na to'q tujiw Muin ika't ankamatl. Wle to'q Apli'kmuj maltew siktemit, kanti wkwatk ula. Na to'q Muin to'q kelpilmuatl ula apiskukenna, aqq ala telimatl to'q: Tal-lukwen, tal-lukwen, wet-tla'teken? Na to'q telimatl to'q Muinal: Kesatm ni'n awna tela'masna. Muin to'q kejitoq teliaq, amuj kejitoq teliaq. Na to'q telimatl to'q Muin: Ke' ni'n iskaja'tu wla. Eliet Muin. Tujiw temse'k wkwsitann. Tujiw penna'situ to'q misukwa'toq. Muin to'q, nukumi to'q mijisijik. Apli'kmuj sam tuisino. Kesnukwa'lut wkwatl. To'q mu welta'q wkwatl to'q kesnukwal. Na ila'taq epna, aqq epna. Na to'q teluet: Ma' ni'n kisla'tuan, mu ni'n teleyu. Amujpa kwilm ta'n kutstasni majwapna. Na to'q poqji-mittukwet. Eliet to'q ta'n wikilij Apo'qwajijal aqq wkumijl. Na to'q pekisink ta'n tujiw, welta'sualt, telimatl to'q Apo'qwajij: Pjila'si, jikna. Juku'e piskwa', atam pa'si. Piskwa't to'q Apli'kmuj to'q, epa'sit. Telimatl to'q ki'l to'q wkumijl: Nukumi, sawa' wow. Na to'q kisiku'i'skw sawa'latl wowl. Kejitoq. Na to'q Apo'qwajij to'q wesua'latl. Ituwe, kudadi ko. Na to'q apaja'toq to'q nukumi wissukwa. Na to'q wela'kwatijik to'q Apo'qwajij aqq nukumi. Na to'q ta'n tujiw eliet to'q naji-mittukwalatl nike' Kiunikl. Na to'q ika't ta'n wikit Kiunik aqq wkumijl. Bauta suwa peji-mittukwet. Pjila'si, chibena, juku'e piskwa', kada kamu pas. O piskwa't to'q Apli'kmuj ko ba ito, oya. Alo telimatl to'q, abo ko, Kiunik to'q telimatl Nukumi to'q. Nukumi, sawa wow. Iska jati sin wula ke ajiktan kuri saron. Ke wiye dala, Kiunik. Isa, ke muk ke jati di musto, ke ta'n ke la jiti mama. Oswa doktor, nik tuik to'q, ke musto, kan, nik sonte. Nik tuik to'q, Kiunik. Eliet sipuk. Tiji dola baga suna heda, kwede api heda. Ta'n tiji bau pijai, nas bau tiji gado kasu, mujito. Elma'tuajik to'q, mujito, subali. Apli'kmuj isa, abijit kisin, idan dubinas. El kop. Aro mi me juito, subali, subali. Aro kelu eto abli. Kane moi naga masiya, nani isla digeris, hamushpa. Alo ham, telimatl to'q, Kiunik. Juku'wetesk na sik, sajmit juku ali desinen. Marla, wula koqoey na, mani aptis. Pjila'si, misis, telimatl to'q. Piskwa'. Hadahamu pas. Aloha, Kiunik piskwa't. Alo telimatl to'q Apli'kmuj to'q unjo. Sawa wow. Nukumijl telimatl. Nike' gru da. Telimatl to'q. Tamasi. Telimatl to'q, kuchige wula wow yo ba. Telimatl to'q, ni yo. Ana pa, pa mo ke siya. Alo ham, Apli'kmuj to'q, ye, kuto ni. Tujiw eliet sipuk. Ato pa ka suna yeta. Onda. Alo la bokite sinto. Abochi se espe. Ato el pa. Te sto fini yo ha. Kual alo ha pa. Bravo y tola. El mi taba ha. Ahi sa bokite sin alo bochi se espe. Aloha, telimatl to'q Nukumi Kiunik. Nutai. Na tala'tekek? Telimatl nuda me do se espe. Ke achi anka. Pare mar. Takas mi la de ke pare mar. Pechi arpa nesuta. Alo Kiunik gleli. Ta'n ti juan kamaj. Asa aloha. Pokite sink Apli'kmuj se espe. Nasisto e bemi. Tababna, alo wes wapchida Kiunik ti. Siduane wes siktahala. Pero el mi siktaha wat ko lo siduane. So bisna da hamekucha. Alo la nada ham tu pekisulaji. O, inne mamuksi ya. Wa, iskisla mi telimatl to'q suwa kweda. Man dallo pues. Yo telimatl to'q. Abishala la bat ke nut ki sa pe ma. Alo telimatl to'q. Kiunik to'q no mi auto. Pues yo eti, so el kweda pa. Telimatl. El pa, telimatl. Nesa na ko ite sa telukwen. Kaha duis sege benno kuado, kaha pas testo, sis. Tujiw nike', wal kweda pa. Pamga fiatan tulala. Aloha, Kiunik kwe keroni wula kwe na wal biskajadwa belieto, sipu nega mahkumu kuado kweda kweda. Pokpira, pekisulaji to'q, aloha su, isuwa, telimatl to'q Apli'kmuj kil si moho mole yumi. No, do, do, baki. Mole na tola. Do, a mole. Aro telimatl to'q bis maja ni je Kiunik to'q. Telimatl to'q: Tal-lukwen ne wet la de? Telimatl. Tum kadu ismen ne kadu, tijua puksis kabas keston, yes, wal kweda pan. Telimatl to'q: Mu, pasna kwilm mimajuaqn ta'n kliktis. Telimatl, ki'l na Apli'kmuj. Kwile'n ta'n apli'kmuj teli-ala'toq mimajuaqn. Aro Apli'kmuj to'q kwilk ta'n apli'kmuj teli-ala'toq mimajuaqn. Ato wal chahe. Espiar, espiar. Mine nokti. Ishka aknmoq no, deliala. Agno ma. No fue ya ne, ya ni, ya. Mas Apli'kmuj tum nas kalkul maktan, kuliptus, mimajua. Mengi kubi, na dewe, kamush panagila, tapo kono mati. Na iyalin sebia. Na, kariska, wigi mi chene, da, in sebin, wigi ma. Wiki'jita. Na ika', na dulu ta a'tukwoq. Ane uti wla. Klapis na mu kisi-wi, na limas. Okay. Maji-a'tukwoq. Mi'soqo kaqi-mija. Taqismita', okte punuwau, na me' a'tukwet. Na taqismita'tij, na a'tukwet. Mu na pekije'nuk. Ala pa, taqismita'. Best babysitter. 9 o'clock. Etli mar. Ajismita' aq nike' a'tukwoq gupto. Tami bidi jibu. So one little story, sometimes 3 hours on go. One little. Okay. Oh, se te kuni. Wla ne mwe ya de kwa. Nujjaq we ya da mas. Iya de nujjaq ne mwe. Okay. Ke'sk mu poqji-nutmu. Nutmu ha yu fan nus wa han ko ne ra de kwa ne di nu ya. Kejitoq ta'n kataqamu. Kataqamu na ta'n tujiw piskwa'n wikuomk, wenji'kuomk. Kataqamu na epa'mu. Koqoey, place of honor. Maw-kisu'ek na'te'l. Koqoey, ala kaqanek. Kataqamu. Maw-kisu'ek. Moqwa, mu draft wejianuk pa ala kaqanek. E'e. Pa qame'k. Koqoey ne se dana. Koqoey na weji-piskwa'n. Quality well. Safest spot na't wen piskwa'j nemi't. Moqwa na. Koqoey na. Mu wen kisi-kimteskmuk, na kataqamu. Na'te'l, the place of honor. So my father went. Aq nujjaq telimk, Dad, tami kataqamu? Ke nu hu ki. Kisi ga na nujjaq. Tal-wi'tmn, Barbara, welcome? Pjila'si. Epjila'si teluen, kisna pjila'si? Pjila'si. Pjila'si. Yeah. Nike' telnutm wejkwa pjila'si. Yeah. Na ni'n epjila'si. Yeah. Ta'n to'q na wen teli'sit. Dialect to'q. Kure ni ta weni kwa. Ni'n na. Pjila'si. Ta te. Ni'n telo l'nui'si, ala tua, nkijaq. Katu nemi'taq nkijaq weli-l'nui'sitaq. Aq nujjaq l'nui'sitaq. Nkijaq Potlotek tleyawitaq. Aqq nujjaq We'koqma'q. Tujiw weji ko Castle ki. So nkijaq pi l'nui'sitaq. Na me' ki'kun lake l'nui'sit. Nkij ni We'koqma'q tleyaw. Nujjaq tami. Api te ta'n teli'sit. Something ke wi te mon Mali ke mitua. Ta'n nujjaq teli'sit ku ta. Kuri eykl klusuaqnn welta'ql, piluwe'l utanl l'nu nutmu'kl wla sa'qewe'l. Na tujiw ni se kelu'lk pasɨk na l'nui'si'k, mimatu'k pa aqq siawa'tu'k koqoey. Wla yo telo na te. Newt tanuk poqji nijju me' pisi apija. Kuri ye, pekite lam kana, eliey ni outside kotua. Ani o teli-ko teluet, Aklasie'w ento'q wsitun, kisi-lietew qame'k England naji-kina'masin. Wenuj ento'q wsitun, kisi-lietew Wenjuakik naji-kina'masin. Ento'q Chinese, kisi-lietew China kina'masin. Kinu eymu'k wla kmitkinaq. Entu'k ksitunnu, tami lta'tisnu? Na's na wjit ta'n nuta'q kelnmu'k ksitunnu, aqq amujpa siawa'tu'k. Aqq ta'n koqoey app nest ta'n koqoey wesku'tmu'k, kuri l'nui'si. "Well, I understand." Aq na telima's, "Okay," telim ta'n teli l'nu amu as kinijan understand you, l'nui'si. Amujpa wet no about it, si wen, klusuaqn, nestas. Maybe they don't feel, maybe they feel, Cape Cod, we all feel, Wampanoag. Wampanoag. Nekmow wejia'tu'tij from the very edge wsitunuow. Mu eimuk wen pa teli'sit kuleria Wampanoag-ewi'sit, kisiku, adult, juali kuan. Aq nekmow weji-kina'masultijik pa Bible, ala tu, kis translate-ewa'tasik wejiaq na's missionary, a bai dictionary, a bai lexicon. Na we mi nemu na e'pit. E'pit kina'masit kisi. Tujiw apaji-kina'muaji wsitunuow. Please, wsitunuow. Na no te to pisiku ji, na ni te ji, na kisi-kina'tmua'tij na ko klu to to ni, was also money. A to at kitemi to pisiku teluet. Wla yo apaji-iknmuyek si. So, you know, amujpa apaji-iknmu'k, wejipa mana. Nike' kaqan sutua a'tukwey na, nike'. Julie Joe, did we nujj, Pretty Grubs. Oh, yeah. E'e, kelu'lk app. Julie Joe. Grubs. School jina's panes. Senti, Barbara, pa na koqoey tlimulay. Nitap story, elie'pita naptopna, amiko, ula kesmu etia je. Aq na pemi na to ai wali pot nuwa. Aq na mi ati latumi mi short was in kisiku te pa'n almost 6'1". Aq na te pija ila no. Klapis kaqi ton aq jipalati la. Klapis te man ni'n na monastery mu. Yeah. But there were a lot of stories in one cinema. Yes. Oh, there was something. Julie Joel, Julie Joel, it's Julie Joel. Na time it. Sure, my people, Grubs. They mean grubs. Put it right there. So you want, anyway, I have another one story. Few times, na dilo way na, na nuwa. Also, sin na nuwa, na nuwa. It's my story and I'm sticking to it. Na to'q, wikijik to'q kisikui'nu'k, kisiku'k aq ne'silijik to'q. Tapusijik kisikuitioq. Maksi ya jira. Na to'q. Eno hei wai no kwe chi wai ba. To'q welmetoq, welmetoq. Pretty cool. He's, yeah, I got one. Aq na utejke na. Ji'nm to'q ika't, kisiku to'q ika't ta'n to'q. Etlien ke na, when you so kai to'q. Aq na ke'sk etlien ke na we. Pettato to'q, utru pa. Na to'q kisi ka we, utru telimatl to'q. Kisi te na telimatl, so sikte, telimatl to'q. Kisiku: Meskeyi, meskeyi, petto'ona. Telimatl to'q Scrooge. Mu pettiein, wettultiein. Aq mu iknmu'n ntus malie'winew. Na to'q pisipudi, elmiet. Wela'kw to'q ela'ta'qik. Elapa'sit ma'w si pudi. Ntus, malie'wi o Fiji, no? Telimatl to'q. E'pit. Mu ni'n malie'w, ex, hot. Isapta bo, ntus, la ba, telimatl to'q. Karigitus, malie'wi o China. Telimatl to'q. Aq ni'n, mu ni'n malie'w, ex, hot. Nela bai, ma'w, jupi bani ma'w. Ela kesi ke mari, ma'w. Na telimatl to'q. Karigitus, malie'wi o China. Telimatl to'q, aq malie'witesnen, ni Scrooge. Katu mu ni'n tala, mu ni'n machkui, malie'witesnen. Na to'q ke'sk eksitpu'k wejkwapaniaq. Na to'q kin pali ko, kin pali kad mi, to, mo, da. A, ko, ni kad mi sipu. Aq maja'tioq. Na to'q pemita'jik, pemita'jik. Wla ika'jik to'q, asoqmikn etek. Sipu pemitk to'q, asoqmikn etek. Qame'k to'q meski'k memkek, waisisk aq lpa's kwa tamu'ksijik. Aq to'q qame'k to'q milesu wenji'kuom. Na to'q te wech keru wan wiki na'te'l. Ikani kesi jikeri muji ko Scrooge. Ale man na'te'l, elta'yk kinu. Elta'jik. Piskweta'tij, morino. Ala kutich morino. Na piskiaq to'q, mijipjewey kira uji kini wela'kw. Na to'q kira kami jai. Kaq-atalulti'tij. Na to'q kisiku telimatl to'q, maja'tioq. Tepiaq kinu elmita'yk. So, piskiaq to'q, mi'soqo app ji, pisi, pejita'yk. Na'tla ti ta tole, de sano, kwa lo, welita. I ben pobito e bide. I tuo ba, eskmala la skulpture pisin mina. No one pegis no. Tispene, ne kera wet lugar se baya. Klapis to'q so e te. Pantara luka. Ede kampo. Pero esto. Atlasmi na, no ne ba ji ji. Me'j pa no tuwa respiti. Na to'q isma ida toga. Asa be mi pa. Na no tuwa do na no na kewe. Na to'q panta'sik na. A na no na linte de sin. No chip sip ma ke. Klapis wejkwi so, wejkwi teresi, wejkwi teresi, wejkwi teresi. Klapis ala panta'sik li da ka, school sto, school na. Na eli sin lidu, e'pite's, na ebi na ebi. Ados e'pite's nistara, chigla. Isa, ya por ebi na. Isa, e'pite's ministara. Asisto e ke buna he. Ados, tek tes kuara. Elmia son te skuara, ala te me tam pa de ti. Kam, na ha si to la school, a ke wi. A yo e'pite's to me si pato si mala no bijai. Na chipset mako. Na nudu wado to wede webo tasi. Wede webo tasi. Na pipa wede webo tasi. Klapis kan ne pasna. Exit po tewiet. Nudu wado na do na la si. Kewe. Aro me do koye. Elma buguito ala ji'nm, to elmi do el tipo go. Elma do. Wen ne ki la taulu go. Telimatl, ni'n na ji'nm, ni'n na ji'nm. A mu elma ni'n na ji'nm. Mu elma ni'n na ji'nm. Elma. So ba maha ki kwa. Telimatl, a ushki gami a ho paha. Ore mari ni'n na sko. Ano nuk pwe yane. Pepsi de de ge ya. Abun chaluk siya, sko e'pite's swi so malie'wi. Pero si da wel me do e'pite's. Mektua do to e'pite's mani. Berlam si. De bautisma ha, de wel mari el we so ninchino sko. Arweji stet ne bokto. Mari, suel ne baben nucho, betyaben nucho pahan. Arel maben no malie'wi ni, na ne bako nucha. Ne pe sagi de bautizar le gana tuwe. Adora, hermano, mu ni'n na ji'nm. Mekte to e'pite's. Gede man to chuwe. Inuado. Ke kwe la la de meski, gede la sai. Panta'tu, panta'tu ji'nm. Skucha wegen wajua. Aro tema, adu ju gede lam se te. Arola, ego ya di to ji'nm. Chijua long te shna ko, pejmit to ko ji maksi da di. Eri ma di to ko ji jua. Me ga tale ko ji'nm, skoch. Me no te del ma ha ti ko. Mu ji'nm mina. Wali a kam kusi ji'nm. Pare man chi ma hau kutna. Moqwa', moqwa', de man, moqwa'. Wali a kam kusi na ji'nm. Mek tuai la, wes ko we, ya mani ko ma, le wa, le we ji tua. Chi jua do la geste, mi a wo hat ye, la le wa, le we ji tua. Piskwa' na ji'nm. Nedak te squaji te maksi da je te pa ya. Ba du di ke to la me da u. Ala ji'nm to te mani. Mi gude mi oni. Kuchu o e wi tu e. Amus ten mani to. Ibani muksio a kutu mani e no ji'nm. Telma nuevo scout. Ni nuevo scout. Atel ma jingili ni. Mun daun ben wa mun hol ki'l. Wa di gun ma di ga mun papa bijari. Atole e'pite'sk te wa di ki te wa kalma di ki. Maksi da de ya ma bijari ki. Oh, yes.